Tua-i-wa waniw’ Qunuin atam taiqaa. Waniwa allamek neq’anaitua, yaa. Au͡g’umek tau͡gaam yugnek angullemnek waniwa neq’anangqertua. Waniwa au͡g’umek ciuqlillarmek waniwa qanrucuumirluki qanrucugyaaqanka. Okay, yaa. Tangerrluku tua-i. Waniwa ellangellrulrianga tang amani Cevv’arnermiuni. Tua-i Cevv’arnermiuni ellangellruunga. Tua-i maaten kinguqlirkaita-llu, kinguqliput-gguq kinguqlirkait nunam maani qaingani yuum ayuqucirkaanek ayagniriciqut. Ayagniriciqut. Nutaan-llu-gguq tua-i kinguqliit ukegkut tua-i imutun tuar tang imna man’a maa-i mat’um nalliini yuut atungekiit man’a. Tangvagluku tuar qalartelallrulriit. Maaten waniwa waten elliama umyuaqnaunka. Tuar im’ tangvagluki nunat makut yugkait qanrutkelallrukiit. Akleng-gguq. Tamana-gguq tekiskunegteggu tuaten ellillerkarteng imutun makut-ll’ ayagyuarit qimugkara’urlurtun ellirciqut. Tangrriu maa-i. Taringutkeqapiaralaranka au͡gkut yuut tuar tang imna man’a tua-i tangvakapiarluku qanrutkelallrukiit. Aling aren, maa-i-ll’ tua-i tekilluku yuut makut, nunat yuita tamarmeng. Naliat-llu pinritevkenani, nunat tamarmeng tekilluku. Tua-i-gguq tuaten ellirarkaugut makut ayagyuat qanruyut’seng man’a cakenriqunegteggu, qanruyut’seng atunriqunegteggu. Aling aren, wiinga tang tua-i imum-llu ap’ama yaani Cevv’arnermiuni wagg’uq uum Elegtam. Tua-i tauna Elegtaq ap’aka qanemcitullruuq. Agaani ellangellruyaaqelliniuq Iigmiut unegkut nuniitni, kiatiitni. Wagg’uq wani Allauguullrini. Tauna ap’aka Elegtaq tamakumiunguyaaqelliniuq. Tua-i imna-llu tanglallrukeka wii keggani Qaluyaani Aluskam Arnaanek pilallrat arnassagaq au͡gna. Tauna-llu-gguq tamatum nalliini Allauguullratni unisngatellrunrituk. Tua-i-gguq yuuciak man’a unisngatellrunrituq taukuk yuuk. Aren tua-i waniwa. Mat’umek au͡g’umek au͡gna qanemciqertua, tangrriu waten atam. Tua-i wiinga’urluq-llu waniwa qanruyun tamalkuan atunrilengramku tua-i tau͡gaam ukvertallruunga. Ukvertallruunga qanruyukaramnek. Tamalkuan niisngayugnaicaaqaqa qanruyuteka. Tua-i tau͡gaam qanelriamek niitaqama ukvetullruunga. Cali imkut qanrutestekama waten pitullruatnga: "Kitaki tangerrluku ilavnek qaillun pimaluten ping’e’rpet angurrlugmek tukaqlugcaqunak. Ilalciarluten yuulaqina angurrluk’ ellaicetun ayuqevkenak. Tau͡gaam tauna-llu pistellren elluarrluku cali ciukirpianun cali uputniaran, aulukniaran." Tua-i aren tamana aturluku ilumun tua-i yuum ilii ilumun pillrulliaqami ulurmiayaaqvigminek taq’aqan quyalallruunga cakneq. Quyapialallruunga cakneq. Tua-i umyuallguteksagutaqamku wii quyapiarutek’lallruaqa. Aling aren, tua-i waniwa au͡g’umek tua-i qanemciqertua tua-i waniwa. Au͡gna anguqallma ilii carraquiner au͡gna qanemcikaqa tua-i ava-i. Caaquiner. Tua-ll' imna waniwa watuam cali nalliinek tua-i waniw' piqaqatartua, uicung'. Tua-i watuam nalliini waniwa atam irniangqellruyaaqelrianga tang waten, waten 13-nek. Tua-lli-wa waniwa umyuama kanangnuullra maligtesciigataqa wangnek pingaitelliniama kanangnuuryaaqekuma, imkut tau͡gaam wangnek ayallret. Tua-i waniwa teguyunairutnayukluki-ll' Agayutmun. Tau͡gaam Agayutmek quyamalartua waniwa tangercet'laaki imkut ayagcianka. Ellmeggnek tangerceteksaitut, tau͡gaam Agayutem tangercet'larai. Atam unugmi-am uitaurau͡rlulrianga maklua, allavkenii-llam cuyat teguluki iqmiglua. Iqmigtuumalnguama-ll' anlluki qemaggluki iqmiutaagka mayurrlukek. Kelutmun waten iggagarrlua tua-i waten maktallagglua uitaqerlua. Aren, uitaqainanemni ayuquciqa man'a tanqigpallartuq. Aren, tanqiim tuc'anga uigarrlua qulka tangrraqa tuar tang imna pikani qulemni waten tanqik uivenqellria. Yuut-wa pikegkut pingayun imai. Maaten tang tua-i pikavet tangvakaranka yuunka pikegkut tanqiim imaqluki. Una tua-i alqaat Pangall'aq, Nanugaq-wa, ug'umek aanallgutmeggnek Uyanguamek pingayurlutek. Imkunek atulqenrilkemeggnek aturluteng pakemkumiutarnek. Aren, tua-i pikegkut angnirluteng arenqialkiitnga. Tua-i ketmun caukanirluki wii ciuggvikluki pikavet tangvaganka tua-i. Tangrrucimtun Agayun quyavikaqa. Tua-i quyavikluku allam tangercetenrilaki, tua-i elliin tau͡gaam tangercecaki. Atam tua-i taqlua uitaqanemkun pakemna nuniitnek, uluqsaunaki-ll' tangviimki, nuniitnek qanelria angutnguluni. Aling nallunripakar. "Mary, elpet-ll' waten pimaciquten ukucetun." Aren, watua cayukataryuklua ugkurluut tutgaraanka tua-i iluvaqertut wangni wavet ciuqamnun. Arenqiapaa tua-i iluvaqercata waniwa tua-i kiima tangvanga'arcamegtenga imkurtut. Unisnganrit'laraatnga. Quy'uqtaarvikuralaraatnga. Tua-i nutaan tua-i taukunek tua-i waniw' ciuqamnun quy'uqercetlemni qanrulluki, qanrulluku tauna tua-i. Watuaqapiar tau͡gaam waniwa tuaten uku'urluut tutgaraanka yuaryugallratni watuaqapiar pinrilengraatnga uitatesqellua. Tua-i tau͡gaam atataarmi tua-i pillerkaqa tekiskan nutaan tua-i tamaani umyugiurutkesqellua. Aren tua-i arenqiatua. Tua-i taqeqanemkun taman' taqeqanrakun tanqik pikna cikcartunga'artuq. Imkut-llu tua-i tangvagtelluteng tayim' nanteqerluteng. Tangvagtelluteng tua-i tayim' nanteqerluteng waniw' cikcartunga'arpailgan pikna. Nutaan tangvanriqercamteng tua-i tayim' cikcarturluni tua-i cik'arrluni tua-i. Cali qavarpek'nii call' waten ellalinqigcimallruunga, uicung', ellalinqigcimallruunga. Arenqiapaa-ll' nunakegtaar imna ayagyualriarulriani. Nunakegtaar nuna nunaksunaqpiaq. Tanqigcetqapiar. Tanqia ayuqaituq. Tuar tang imna kiartellemni maaken ayaglua, waten tua-i qavarpek'nii. Tuar tang imna ella nunam im' qainga waten pilleq qiliim mengliinun. Imna-wa tang nunam qaingan can'ga tuar tang imna tua-i ulvaiyaaq im' cungakvayagaq cungackepiaq cakneq. Nunam-ll' im' qainga nunaniqsaagpagta tamana tua-i. Waniw' tiiviinek-llu caaqama tangerqacuayaaqerqama cungagcelngurmek tangrraqama nani-kiq taman' umyuaqeqanricia cungagpak, cungackepiaq. Tua-i ellarpallraam ilua tuar tang qiliim mengliinun tua-i nunam man'a qainga tuaterrlainaq ayuqluni tamarmi. Nunapigmek-llu mat'utun nunapimcetun ayuqelriamek cataunani. Manigcetqapiar, nanvamek-llu tang tangellrunrilngua waniw' tamatum iluani kuiggarmek-llu. Arenqiapakar tua-i tang ukatmun waten uyaqunka uivurallemni. Maaten tang tua-i ukatmun piqertua yuut amkut pingayun nangerngaqalriit qatellriamek aturluteng imumek akurtulriamek. Maaten tang tua-i yaavet tangvakaranka Jesus-aamek ilangqellinilriik ingkuk. Atam nutaan tua-i quyavikekeka Jesus-aaq tangrrucianek. Cali-llu ak'a ciunguluku uksuaruluku ayagluku tua-i tangerqataruarluku tamaani ayuqengellruunga. Tua-i waniw' tangerqataruarturluku. Unugmi-llu qakmani cat qavama unicanga, unugmi-llu qakmani cat avirliqa'arqata tua-i inangqangnaqsaaqvimnek maklua tua-i ella qagna kiarcaaqaqluku, agyat-llu pagkut kiarquryaaqaqluki. Avungarkaunrirqata aqumlua tua-i inartaqlua. Tang ayagyualriani tua-i ella imna aling arenqiapakar ellaksuuminaqsaaqvaa-ll'. Carrlugmek imaunani ellakegtaar imna. Carrlugmek tangerrnaunani. Ellam im' ayuqucia assiqapiar. Tanqigcenani cakneq, tanqicukepiarluni. Amta-llu akertemek-llu cataunani ellam ilua. Amta-ll' tua-i iirluaraunani tanqigcenani cakneq, tanqigpagluni. Aling arenqiapakar tua-i. Tuaten tua-i kiarqurallemni taukut tua-i cali yuut taukut tangvaurluki tua-i. Piinanemni call' natetmuruciinateng-llu tua-i tayim' cataiteqalallruut. Tua-i cataiteqaqata cali uyaqunka cayugluki ciuqaqa call' un' tangrraqa malruk cali ukuk ciuqamni call'. Yaaqsiggaryuata-ll' tang elitaqengnaqengramki Jesus-aam ilai elitaqsunrilkenka. Aren, una ciuqaqa call' tangrraqa malruk ukuk, una ukaqlia sugtuluni ingna-ll' yaaqlia sugkillruluni. Maaten tang tua-i call' taukuk tangvauraqaragka tuar tang tauna ukaqlia sugtulria Qayum atii. Tua-i tang caqaquurallrakun elitaqnguaqeka. Tua-i Qayum atak'acagii tua-i imna tua-i maantenglleq, maani uitalangelleq. Tua-i. Tuaten tua-i piqerluku. Atam tua-i tamakut tangerqengaqenriqercamki augkucicetun-am call' tangvauraqarraartellutek tua-i cali tangvangramkek natetmuruciinakek tayim' cataiteqarillruagka. Aren, tuar tang imna taukuk kinguagni man'a tua-i ella'urlurput wangkuta cangakevkenaku atuqengarput. Umyuama-am tekicaku tamaavet uitallemnun ituliqausnguallemni kavirrlugcelnguq-llu tuar ituliqautellemni. Tua-i wangkurluumta cangakevkenaku ellakngamteggu atuamteggu. Aren tua-i. Nutaan taum kinguani uyaqunka cayugluki piqerlua ayuquciqa man'a cikcartuaranga'artuq cukayugnaunani. Tua-i cik'arcan maaten piqertua inglemni-ll' aqumgayaaqellinilrianga inarrvimni. Tua-i aqumgayaaqellinilrianga inglemni. Arenqiatua taugaam waten elliryaaqeng'erma imnanguartua aug'umek ellakegtaarmek. Waten-ll' umyuarteqlua iluani nangerngallemni, nangerngayukellemni: Arenqiapaa-ll' nauwa-mi imkut ayagyuarugaat. Arenqiapaa-ll' maa-i-tuq man' ellakegtaar ellakluku nunaniryugluteng ellaklitgu akwarpak amavet tayima callerkameggnek umyuarteqsugnaunateng. Qaillun-llu pimallerkameggnek umyuarteqsugnaunateng. Wangkuta apqemtenek tuqullerkameggnek-ll' umyuarteqsugnaunateng uitalleqsarluku maligtaqulluteng alerquutmeggnun yuukuneng. Tangrriu. Tua-i waniw' imnanguarumalrianga wii makunek maa-i waten tang tua-i pulengtarmek pilaama. Tua-i-w' cam imum pivkalaqiinga. Wangnek piksailngua. Tangerrlua tua-i pivkalaraanga atam imum. Waten-llu ayuquciqa tua-i tanqigmek cikilaraa, waten tua-i ayuquciqa man'a tua-i tangerrluku nakleklua tua-i pilallikiinga. Atam, atam imumi cali yaani Kuigilngurmi elitnaulallruukut Qaneryaranek. Atam tua-i an'aqama qeraqata'arqama kaigalqa ciuqliquralaqeka. Tua-i-am qerarlua tua-i pillemni ilura'urlurci imna tua-i enemun kiingan unitelaamku. Ayuquciqa man'a tua-i tanqiim tekiareskii uivenqegpak waten avatemni. Cunaw' tua-i ayagnirluni. Tuaten tua-i ayagnirluni piyungaqami tua-i pilartuq. Tua-i taugaam wiinga cali waniw' imkut irniarugaanka umyuama aliayuutekenritai nantenrilata, nanelnguunateng-llu. Tua-i ukut ciuqliit waten tangercecimalaata-llu nanelnguicukluki umyuarteq'lartua tua-i wiinga. Imkut-llu kinguqliit carrlugmun tekipailegmeng tua-i tayim' ayaumarilaata. Taugaam anglirillerluteng ayakatalriit tua-i cali taringnaqluteng nallunaitelallruut, taringnaqluteng. Imkurluteng-llu, qulmun-llu yagtaarluteng piaqluteng angniyagarluteng. Tua-i tamana tamaa-i umyuama eguruteksuumiitelaraa tuaten ayuqelallrat. Waniw' taugaam wii kingunratgun cali maliggnaluki umyuarteq'laryaaqua, kingunratgun maliggluki. Tuaten yuullgukaramni qaillun umyuartequcuumiinaci, kenkutmek taugaam umyuangqerrulluci. Kenkutmek taugaam umyuangqerrulluci tamalkurpeci ilamni makuni yuullgukaramni. Tangerqeka tamalkuan tememtun pitarrluku tangvagyugluku umyuangqerrlua. Tua-i waniwa. Augkut yullret angullrenka arenqiatut, qanruyutmeggnun niisngallruameng yuunertuqitauluteng-llu. Nunat-llu ukut ellangviinka calriamek niitnarqeksaunateng. Tua-i taugaam akaurtenqegcaara'rqan tayima makut-llu temyigilriit iliit tua-i arulairaqluni. Waten-llu tua-i mat'um nalliinitun maa-i ayuqsugnaunateng. Calriit uunguciicimaaqluteng. Calriamek-llu cali avaqlirmeggnek naken niitaqluteng. Niicungaqameng akaurtaqan imna tua-i tuaten piniluku yuk tauna pillrat. Akaurtaqan taugaam. Tua-i waniwa. Cali uani Qinarmiuni yungqelallratni uitangellrulrianga. Aiparma imum uitangevkallrukiinga. Tua-i call' waniw' nalluyagutesciigatanka makut kinguveruaraat. Nalluyagutesciiganaki kinguveruaraat makut. Tua-i elluarrluki taugaam piyuumiryaaqluki tua-i. Tua-i qanemcitnaamken uicung'. Icivaq-am, qangvaq-am? Uksuaq piyugnarquq. Ceńavaralriim itrautengnaqsaaqaanga tengssulvagmek-gguq tengssuucirlunuk. Tua-i-am waten piyaaqaanga.